Kanjum woni. Wallahi Allah. Problème ji en mari, même problème en mari haa dow ma, kanjum ma en mari haa ɗo bo. Tan dal direct aɗo yaha. Direct nder ɗum ɗo. Bangam maaɗa normal on. Ɗo wiyam déjà mo laara ma goɗɗo gootel. Foti wona min may, foti wona goɗɗo feere. Ok. Meɗi niyam. Parce que mi artino diga départ, mi darni ɗo. Ɗon diga waɗugo man ɗo. Parce que mi artino diga départ, mi darni ɗo. Ɗon diga waɗugo man ɗo. Diga lansugo on, boy ko no atterrissage. Non, jotta jam. Déjà nga mémorise ɗo. Mémorise banni. Allô? Min darni. Oui, allô. Oui, allô?